Sk'oplal sk'elobil ta melel. Sura de la Prueba Clara. Ta sbi Kajval li buch'u lek yo'ntone, li buch'u ep sk'uxul yo'ntone. Ti jchi'iltaktik buch'utik mu'yuk la xch'unik ti jpok vune, xchi'uk ti buch'utik ep ti k'usitik xch'unananojike, mu'yuk ono'ox chkuch yu'unik. Ja' to mi laj yilik ti sk'elobil ta melele. Jun ak'bil tal yu'un Kajvaltik ti ta xal ti k'usitik tz'ibabil ta melele, ti lek ti k'usi tey tz'ibabile. Mu'yuk la xch'ak sbaik ti buch'utik xch'unananojik xa ox ti jpok vune, ja' to ti k'alal vul ti sk'elobil ta melele. Yu'un mu'yuk to ox albilik ti ak'o yich'ik ta muk' ti Kajvaltik ta sjunul yo'ntonik, ti ak'o tuk' spasik, xchi'uk ti ak'o staik ta k'oponel ti Kajvaltike, ti ak'o yak'ik ti limuxnae, ti tsots sk'oplale, ti tajne ja' me stuk'il ti yich'el ta muk'ne. Ta melel ti jchi'iltaktik ti buch'utik mu'yuk la xch'unik ti jpok vune, ti buch'utik ep ti k'usi xch'unananojike, ta ono'ox xbatik ti ta k'ok'e, ti ja' k'atinbake, ti te ta xkomik o sbatel osil, tajne ja' me toj chopolik ta stekelal ti k'usitik x'ayane. Ta melel ti buch'utik la xch'unike, lek la spasik ti yabtelike, ti le'ikne ja'ik ti lek jelavik ta stekelal ti k'usitik x'ayane. Ti matanal yu'un ti yajvalike ja' jun nichimal banomil ti mu'yuk slajebe, ti te oy chanav ti uk'umetike, te ta xkomik o sbatlejal osil. Ti Kajvaltikne xmuyubaj ta stojolalik, ti stukik ekne xmuyubajik ta stojolal ti yajvalike, tajne ja' me yu'unik ti buch'u la xi'ta ti yajvalikne.